Arwi Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pvmvrá. Dèni nø paqkáí vjú zì we dang, vjú mvzì we dang tiqdungcè dvtit tvlelv́m íe. Paqká nø nøngmaqí ni vrv̀m, vsháng dørv̀m, nvnvn lá ngì nø aqì we tiqpv̀n íe. Lv́ngsháì nìnø zì tiqpv̀n í nø, lv́ng mvsháì nìnø vjú màvl we pvla vpo we svng paqzí vdè rìí dvtøp lú nò we íe. Tiqtaq paqká nø góng vdùngshù rì kaq svng dvzø̄lv́m shaq v̄le. Vní taq paqkáí nø dènila nv̀m nvng shø̄ kèní vsvng góng mvshv̀m dvtin gvyaqlv́m rì shvngbe svng gvr dá ngòe wae. Vshø̀m taq paqká nø v́mpà rì nvng vcv̄r dø èaq nìnø vsvng dvpvt vjú mvme lúnshì we svng shá lúnshìe. Vbì taq paqká cvp nø vsvngshì nø vngà we vnvng shvnvng ø ègv̀r bǿò nìnø vngà lòng vmvng we góng gv́ng rì cøp mò we svng shá lúnshìe. Vrá nø vjú màvl we dang svng èyv̀ng lú ngò dvgvp. Tiqtaq paqká nø zì kompani rìí bvtøq zì wàò yv́ng ø lá ngò we tiqpv̀n gø íe. Vní taq v́mpà v́mdá ngí zvngwa paqká èaq nìnø v́mlv́m pv̀n taqkèní góng dvpvt vjú v̄llv́m rì shvngbe svng shvtkéò nø pvla bø̀nlv́m shá lúnshìe. Vshø̀m taq paqká nø èkøt bǿò mèpvng vchuqnaí vlé bø kèní bvttut a mvdaq wae. Pvwálv́m wani pvla bǿnsháò nø nv̀mbø̀ng zāe wae. Vbì taq shìgùng móng paqká nvng zì tvp wa mvgv̀llv́m vyáshì ràe wae. Pungwà taq dènila paqkáí wàò we tìzø̀ rì nvng dvgá dø paqká kèní aqlv́m pv̀n rì v̄le. Gvtsing rvgaq kèní vwā dø wv̄nnv̄m nø aqlv́m í daqke. Lèga vrū rì shvlá wa rø̄ nø lv́nglv́m gvzà vchaknge wae. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq paqká nø lv́ngsháì nìnø zì í nø lv́ng mvsháì nìnø pvla bø̀n we dang svng shá dvzv́r we mòngkà nø yv́ng nà ròe shvngbe svng oqà.